مگر ژےٚ ما ٲسی پنٕنۍ کوٗر قتل کرٕنۍ؟ ژٕ درٛاکھا یوٗت بوٚڑ قٲتِل؟ لڑٲے ٲس ژےٚ تہٕ مےٚ، مگر ژےٚ ما ٲسی پنٕنۍ کوٗر گاڑِ منٛز نِنۍ تہٕ أمِس اوسُے زبان دیُن؟ ظٲلِم خانٛدارا، بیٚیہِ اوس کانٛہہ میٖڈیاہَس دِوان بیان، مےٚ دِیِو اِنصاف۔ افسوس، اگر مےٚ شبیر قٲتلس پھٲسۍ دِہن، قٲتل اقبال ما مارِ پنٕنۍ کوٗر۔ افسوس چھُ اَمہِ خٲطرٕ، تہٕ قٲتل اقبالٕنۍ خانٛدارِنۍ چھِ یژھان کینٛہہ وَنٕنۍ۔ تُہۍ تہِ ؤنِو حظ کینٛہہ، کہِ یہِ مسلہٕ کیٛاہ گوٚو تۄہہِ پانہٕ ؤنۍ؟ یہِ کیٛازِ مٲر أمۍ پنٕنۍ کوٗر؟ اگر بہٕ اوسُس بوٚڑ دٔرِنٛدٕ قٲتل، مگر تۄہہِ ما پزیو یہِ کرُن؟ تُہۍ ؤنِو حظ پانہٕ کینٛہہ، قٲتل اقبالٕنۍ خانٛدارِنۍ چھِ یژھان کیٛاہ تام وَنٕنۍ۔ ہے اقبالا، لڑٲے ٲس ژےٚ تہٕ مےٚ۔ مگر ژےٚ ما ٲسی پنٕنۍ کوٗر قتل کرٕنۍ؟ یہِ اوسُم خوٗنہِ جگرُک قرار۔ بہٕ ٲسٕس أمۍ سٕنٛدے سۭتۍ گٲنٛٹہٕ گٲنٛٹہٕ کڑان، ژےٚ مٲرتھٕن مےٚ کوٗر۔ ژٕ درٛاکھا یوٗت بوٚڑ قٲتِل؟ لڑٲے ٲس ژےٚ تہٕ مےٚ، مگر ژےٚ ما ٲسی پنٕنۍ کوٗر گاڑِ منٛز نِنۍ تہٕ أمِس اوسُے زبان دیُن؟ ظٲلِم خانٛدارا، بیٚیہِ اوس کانٛہہ میٖڈیاہَس دِوان بیان، مےٚ دِیِو اِنصاف۔ بیٚیہِ اوس کانٛہہ میٖڈیاہَس دَپان، مےٚ دِیِو اِنصاف، قٲتِل کٔڑِو نوٚن۔ قٲتلا، ژےٚ چھُ گۄڈٕ ژٕے اوسمُت قٲتِل۔ میٛانہِ خۄدایا، مےٚ کٔرٕکھ پانس نِش جدا یہِ معصوٗم کوٗر، وَلہٕ گٔے بَلاے میٛٲنۍ کوٗرے، بہٕ وَنَے زُو پَنُن۔ بہٕ چھَس کران گورمٮ۪نٛٹَس أپیٖل، یِمَن دۄنوٕنی دِیِو کٔڑی سے کٔڑی سزا۔ یہِ گژھِ قٲتِل شبیٖر وٕچھان نوٗل ہیوٗ۔ اگر اوترٕ أمِس ذلیل اِنسانَس پھٲسۍ دِہن، قٲتِل میون اقبال خانٛدار کَتہِ کَرِ آز قتل بے رحمی سان پنٛنہِ کورِ ہُنٛد؟ پنٛنِس مٲلِس چھِ پَنٕنۍ کوٗر آسان پَسنٛد، مگر یہِ کوٗتاہ دٔرِنٛدٕ قٲتِل، میٛانہِ خۄدایہِ۔ بہٕ چھُس قٲتِل اقبال، میٛٲنۍ ٲخری خواہِش چھِ وۄنۍ یِہوٚے کہِ یہِ چھِ میٛٲنۍ لاسٹ کَتھ۔ تہٕ بہٕ چھُس پانہٕ وَنان وۄنۍ گورمٮ۪نٛٹَس، مےٚ حظ دیُت دُکھ واریاہ کشمیٖرَس، بیٚیہِ پنٛنہِ خانٛدارنہِ، بیٚیہِ پوٗرٕ کشمیٖرَس کہِ بہٕ چھُس پانَے وَنان وۄنۍ، مےٚ دِیِو سزا کٔڑی سے کٔڑی، مےٚ دِیِو پھٲسۍ۔ قٲتِل شبیٖر کیٛاہ چھُ وَنان؟ اے کشمیٖر کیو لُکو، بہٕ چھُس قٲتِل شبیٖر، بہٕ چھُس پنٕنۍ غلطی وۄنۍ ایٚکسیٚپٹ کران، بہٕ چھُس وَنان کہِ مےٚ ہسا کٔر اکھ کوٗر قتل بے رحمی سان، مےٚ دِیِو سا وۄنۍ پھٲسۍ، کیٛازِ کہِ وۄنۍ ہسا گوٚو واریاہ ٹایم۔ میٛٲنۍ ٲخری خواہش چھِ، لاسٹ کتھ چھِ وۄنۍ یِہوٚے کشمیٖر کٮ۪ن لُکن کہِ مےٚ دِیِو پھٲسۍ پھٹو پھٹ، تاکہِ نوٚو دٔرِنٛدٕ نیرِ نہٕ سٲنِس کشمیٖرس منٛز کِہیٖنۍ۔ بِہِو وۄنۍ، بِہِو۔